Halo samua, tabea. Video ini kelanjutan video beta sebelumnya tentang bagaimana caranya katong bisa rubah permission sebuah direktori atau katong bisa rubah permission sebuah file lewat terminal. Ya, di video sebelumnya, beta tunjukkan dua cara, bagaimana caranya katong bisa pake perintah chmod untuk rubah permission. Ya, di video ini beta akan lanjutkan tunjukkan cara yang lain, bagaimana caranya katong pake perintah chmod, dan beta juga akan kasih tunjuk ada bagian yang menurut beta penting dan beta kelewatan di video sebelumnya untuk bilang akang. Beta akan buka dua terminal seperti biasa, lalu beta akan bikin direktori tutorial, lalu beta akan tampilkan informasi permission dari direktori tutorial ini, ya. Di video sebelumnya katong belajar kalau misalkan katong mau hilangkan semua permission yang di sini dari tiga bagian ini, dari owner, group, dan other, katong bisa kasih perintah chmod. Ya. Nah, katong bisa seng usah ketik lengkap seperti ini, ya. Katong bisa saja langsung ketik a, a itu untuk all. Jadi misalkan untuk all, kasih perintah rwx. Ya, jadi dengan pake a berarti katong lebih pendek lagi untuk kasih perintah di perintah chmod. Oke, sekarang masuk ke topik inti dari video ini. Biasanya basudara dong mungkin baca-baca gitu atau nonton video juga pernah lihat ini kayak gini. Jadi orang kasih perintah chmod tapi pake angka begini. Nah, di video ini beta akan fokus untuk jelaskan ini artinya apa, ya. Oke, jadi begini. Ini kan ada tiga digit, ya. Digit yang pertama ini sebenarnya untuk bagian owner, untuk user, pemilik dari direktori tutorial. Sementara yang berikutnya ini adalah informasi group. Sementara yang berikutnya ini adalah informasi other. Terus, 7, 5, dan 0 itu artinya apa? Oke, ya. Artinya begini, katong enter saja dulu supaya basudara dong bisa lihat. Ya, ini sudah berubah sesuai dengan permintaan katorang di sini. Nah, sebenarnya r itu punya nilai, nilainya itu 4. Jadi r itu nilainya sebenarnya 4, ya. Kalau katong kasih aktif r, berarti katong harus kasih nilai 4. Kemudian w itu nilainya 2. Jadi w itu nilainya 2. Sementara yang x itu nilainya 1. Nah, kalau misalkan katorang mau kasih aktif r dan w, ya, berarti katong jumlahkan saja. 4 ditambah 2, berarti rw itu nilainya 6. Sementara kalau katong misalkan mau aktifkan r dan x saja, itu berarti 5. Ya. Dapatnya dari 4 ditambah dengan 1. Kalau katong mau aktifkan semuanya, berarti 4 tambah 2 tambah 1, 7. Jadi rwx itu nilainya 7. Ya. Nah, dari sini katong bisa jelaskan ini maksudnya apa, kan ini untuk punya owner saja. Dan katong kasih nilai 7, itu berarti katong kasih aktif semuanya. Begitu. Terus yang 5 ini untuk yang group ini. Katong kasih nilai 5, itu berarti sebenarnya untuk r dan x. Sementara yang other ini, katong kasi nilai 0, berarti artinya katong seng kasi aktif r, w, dan x untuk other. Kayak gitu. Ya, katong bisa coba lagi yang lain, misalkan chmod, gimana? Katong kasi semua misalkan read saja ya, berarti katong kasi 444. Tutorial. Ya, jadi untuk owner, katong kasi read saja, untuk group, katong kasi read saja, dan untuk other juga katong kasi read saja. Kalau katong mau kasi read dan write, misalkan untuk owner dan group, berarti chmod read dan write ya, berarti 6 ya, 4 ditambah 2, 660 ya. Oke. Jadi begitu video kali ini, fokus katong membahas tentang bagaimana caranya katorang bisa pake chmod dengan metode angka begini ya. Oke, sekali lagi, yang pertama ini untuk owner, yang kedua untuk group, yang ketiga untuk other. Lalu tergantung dari permission apa yang basudara dong mau kasih, bisa ikut settingan di sini. Oke. Dangke lai basudara su sempatkan waktu for ikuti beta punya tutorial kali ini, dan sampe jumpa di video berikutnya. Amato.